Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Толэзь ӵоже ни элькунысь школаосын пиналъёсты выль учебникъёсъя дышето. «Удмуртия» издательство тыршем улсын туэ удмурт кылъя куать выль изданиос поттэмын. Кин утча, со шедьтэ. Тыясаысь Пётр Кривоногов нимо музейын «Поиск» нимо кружок ужа. Пиналъёс эскерон ужъёс но музейлэн уженыз пыр-почгес тодматско. Арнянуналэ «Элькуновидение» ӵошатсконын финалэ потэмъёслэн нимъёссы тодмо луозы. Устоосыз пӧлы шедён понна вожвылъяськоз Шаркан ёросысь «Тулкым» ансамбль но. Туннэ Ижкарын кунлуисьтэм эм сӧзнэтын тыршисьёслэн нырысетӥ элькун форумзы ортчиз. Та вакытэ шаерамы 500-лэсь уно ӧнерчиос нимаз эмъюрттэт сётонэн выро. Тужгес но азинско пинь эмъян, гинекология, косметология, эмдиагностика но эмъюм лэсьтон. Кунлуисьтэм эм сӧзнэтлэн умой палъёсыз трос, но сюлмаськонъёс но тырмыт. Кызьы пусъемын вал форумын, нимаз тыршись врачъёсын сётӥськись эмъюрттэтлэн ӟечлыкез кунласянь уг эскериськы. Соин валче калыклэн тазалыкез вылын коньдон поттыны тыршисьёс кылдыло. Шӧш бергатӥсьёсын сэрен калыклэн нимаз ужась эмчиослы осконэз ыше. Ӧнерчиос кылдылӥсь ужпумъёсты сэрттон-пертчон сярысь вераськизы, сӧзнэтэз азинтонъя резолюция кутӥзы. Удмуртиын укмыс толэзь ӵоже 388 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 22 процентлы тросгес. Ар кутсконысен ӝутэм юртъёс пӧлысь ог куиньмосэз нимаз коркаос, кылемез трос этажъем юртъёс. Выль улонниос пуктэмен артэ шаерамы вуж юртъёсты тупатъян-выльдонлы но саклык висъяське. Кемалась ик ӧвӧл элькун кивалтэт та ласянь улосвыл программаез юнматӥз. Со куинь арлы чакламын. Нырысетӥ араз ик трос квартираем 110 коркаосын лэсьтон ужъёс ортчытэмын луозы. Туэ гинэ 190 миллион манет тыр ужъёсты быдэстыны чакламын. Программа быдэсъяськем улсын липетъёсты, инженер сооружениосты воштозы, озьы ик коркаослэсь инъетъёссэс эскерозы но мурӝолъёссэс тупатъялозы. Туэ Удмуртиын 350 иськем сюресъёс асфальтэн шобыртэмын. Со сяна, гуртъёс вискын сюресъёс но выжъёс лэсьтэмын. Та дырлы йылпумъясько асфальт вӧлдон ужъёс, табере урод интыосты гинэ тупатъялозы ни. Ужлэн емышъёсыз син азьын: сюресъёс шӧдскымон воштӥськизы. Кылсярысь, азьвыл Ижкарысь урамъёстӥ автомобилен ветлон сюлэмшугъяськон ке вал, табере мукет югдур. Выль вӧлдэм асфальт вылтӥ мынон-ветлон мылкыдэз ӝутэ. Выльдӥськизы озьы ик азбаръёс но тротуаръёс. Ӵуказе элькунамы гурт удысын азинлыко ужасьёсты сӥлы карозы. Сӥё-дано ужрад Ижкарысь «Аксион» культура дворецын ортчоз. Туэ шаерысьтымы ужасьёс бадӟымесь вормонъёсынызы шумпоттӥзы. Кылем арен ӵошатыса, ю-тысь кык поллы тросгес люкамын. Мимала сямен ик, туэ но котькинлэсь трос кутсаз Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсысь механизатор Геннадий Ашпалатов. Ваньзэ 3500 тонна. Инженеръёсмы туж ӟеч ужало. Со своё запчасть виль басьтӥськом, и соин ик синсо милям ужа тӥяськытэк. Реставрациен ум выриське. Тӥяськиз, сэрпалтӥм, вильзэ понӥм, и всё. Соин ик туэзэ ужам воксё тӥяськытэк. «Удмуртия» издательствоын туэ удмурт кылэз дышетонъя куать выль изданиос поттэмын. Толэзь ӵоже ни элькунысь школаосын пиналъёсты та учебникъёсъя дышето. Дышетонъя федерал стандартъёсъя быдэстэм изданиос удмурт кылэн тодматсконэз шӧдскымон капчиятыны но аспӧртэмлыкогес карыны юртто. Выль книгаослэсь пуштроссэс эскериз Пётр Пушкин. Кузебай Герд нимо гимназиын сизьыметӥ классын дышетскись пиналъёслэн удмурт кылъя уроксы мынэ. Партаос вылын но дышетӥсьлэн кияз чыжак выль издание «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» сизьыметӥ классъёслы. Та книгая гимназиын толэзь ӵоже гинэ ужало ай. Авторез ачиз ик дышетӥсь Екатерина Перевозчикова. Та изданиын ми трос саклык висъяськом нылпиослэн пуш дуннезы вылэ, 13, 14 аресъем нылпиослы мар тунсыко потэ, со вылэ пыкиськыса лэсьтэмын ни учебник, соослы тунсыко учкыны но, лыдӟыны но, выльзэ но тодыны мед быгатозы шуыса. Трос материал сётӥськомы, Удмуртиен герӟаськем материал. Учебникъёс дасямын дышетонъя федерал стандартъёслэн куронъёссы вылэ пыкиськыса. Котькуд огъет глава азьын дышетскись тодэ ини, кыӵе материалэн со тодматскоз но кыӵе куронъёс азяз пуктэмын луозы. Нош глава пумын эскерон уж. Глава пумын сётэмын кыӵе ке но тест выллем заданиос. Пиналъёс та тестъёсты быдэстыса, быгатозы ини асьсэлэсь тодон-валанъёссэс чакланы, эскерыны, ог-огенызы ӵошатыны. Теория ласянь ке верано, ваньмаз сямен ик теория сётэмын схемаосын, опорной схемаосын, со нылпиослэсь ужзэс капчиятоз шуыса малпасько. Туэ «Удмуртия» книга поттонни тыршем улсын удмурт кылэз дышетонъя куать учебник поттэмын. Ньылез соос пӧлысь школаосын кутӥсько ини, нош эшшо кыкез матысь дыре печатьысь потыны кулэ. Со сяна, Кастрен огазеяськон юрттэм улсын удмурт кылъя ужан тетрадь но лэсьтэмын. Но ужаны вань на мар бордын, пусъё издательствоын. Элькунамы ӧвӧл одӥгез но ай быдэсак дась комплект. Быдэсак дась комплект. Кытчы пыре ужан тетрадь, учебник, дышетӥсьлы пособие но электронной учебник. Вот тань та бордын ай туж бадӟым кужымез понса ужано. Сюлмаськытэ на эшшо одӥгез ужпум. Азьвыл аръёсы «Удмуртия» издательство бускель улосвылъёсын улӥсь удмуртъёс понна но удмурт кылэз дышетонъя учебникъёс дасялляз. Туэ но со изданиос планэ пыртэмын вал. Но Татарстанысь калыкез дышетонъя министерство та изданиосты басьтыны пумит луиз. Азьланяз но таӵе ик югдур луиз ке, уж кусыпъёс аналтэмын луозы, шуо издательствоын. Пётр Пушкин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт школаосысь спортзалъёсты тупатъян-выльдонлы 39 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын луоз. Коньдон элькунысь вань ёросъёс пӧлын люкламын луоз. Туннэ элькунысь тросэз спортзалъёс выльдэмез кулэ каро. Уноезлэсь укнооссэ воштоно. Соин валче спортзалын кезьыт луэ. Тужгес но трос шуг-секытъёс кылдо зоро куазь дыръя. Спортзалъёсты выльдыны уксё висъямен югдур воштӥськыны кулэ. Кин уча, со шедьтэ. Кияса ёросысь Пётр Кривоногов нимо музейын «Поиск» нимо кружок ужа. Пиналъёс дышетсконаз ӵоже трос тыршо, эскерон ужъёс быдэсто, музейлэн уженыз пыр-поч тодматско. Киясае вуылӥз Вероника Ваулина. А тут надо открываться, и почему у нас открывается? Вашкала тӥрлыкъёсын тодматско «Поиск» нимо кружоке ветлӥсь пиналъёс. Киясаысь нылпи творчествоя юрт Кривоногов нимо музейлэн бурд улаз кыкетӥ арзэ та кружокез усьтӥз. Вань мылкыд карись пиналъёс татын выль тодон-валанъёс басьтыны быгато. Тросгес дышетском, тани шуиськом, тунсыко адямиос сярысь, кудъёсыз уло асьме ёросын, и исторической памятникъёсын герӟаськем, малы ке шуоно, мед тодозы, кинлы пуктэмын та памятник, кисинпелез шуиськом удмурт сямен, кин мед тодозы, кин пуктӥз, ку тупатэмын и малы сӥземын соос. Музеен кусыпъёсты юнматыны юрттэ архив но. Пиналъёслы та уж паймымон но выль потэ. Уго школаын со тодон-валанъёсты мур уг сёто. Со понна ик «Поиск» кружок ужа. Кружоке ветлӥсь нылъёс трос тодо музей уж сярысь, вуо архиве но, Киясаысь пересьёс доры но, Сарапулысь музей Среднего Прикамья музее но. «Поиск» кружоке ветлӥсь нылъёс сюлмаськисьёс, тыршисьёс, котьмае тодэмзы потэ. Спрашивала у бабушек и у дедушек, кто их были родители, какого... Та нылъёс кылем аре ик кружоке ветлыны кутскизы. Одӥгез ужзы — та аспӧртэм писпу. Котькудзы тодӥзы асьсэлэсь чыжы-выжызэс. Нылъёс кружоке туэ лыктэм пиналъёслы валэктон ужъёсынызы тодмато. Мы вместе с девочками ездили, смотрели на природные памятники, ездили в Святой Ключ. Также ходили на памятники Киясовского района. Ходили, знакомились с архивом. Я открыла для себя очень много интересного о селе Киясове, что есть очень интересные и удивительные памятники. «Поиск» кружок пиналъёслы вордскем музъемдэ гажан мылкыд пыӵатэ. Пичи дырысен ик дышетскисьёслы сое валэктыса, пайдалыкез но шӧдскымон луоз, оско ӧнерчиос. Кружоке витё пиосты но. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арнянуналэ ини «Элькуновидение» ӵошатсконын финалэ потэмъёслэн нимъёссы тодмо луозы. Устоосыз пӧлы шедьыны луонлыкез вань Шаркан ёросысь «Тулкым» ансамбльлэн. Ми соослэн одӥгаз репетициязы вуылӥм. Егитэсь, задоресь, чебересь, синъёссы пиштӥсесь. «Тулкым» триолэн кырӟамез улсын котыр сайка кадь. Кырӟан быдэсак ас пушказ выйтэ. Милям ансамбльмы кемалась ини, ми туж кемалась ӵошен ужаськом ини, бордамы эшшо мӧйыосыз вань на. Ми малпамы, ялан ведь отэ, Евровидение мыноно ӧвӧл отэ одӥг адями. Таяз пе егитъёсын мыныса эскером, кызьы милям пӧрмоз. Ниммы вал милям «Ялыке», вал милям ниммы «Калина» но, сыӵе нимъёс республикаын трос шуса, милемыз воштӥзы. «Кырӟан но мон» — озьы нимаське «Тулкымен» быдэстоно композиция. Кылъёсыз но крезьгурез эшсылэн, Татьяна Хохряковалэн. Усточиос конкурслы шуса сое нимысьтыз тупатӥзы, задоргес каризы. Пусйытэк кельтыны уг луы арганэн шудӥсьёсты. Кырӟанэз соос яркыт гуръёсын тырмыто. Мон али малпасько, али тӥни та арган самой, как же бен, престижной. Азьпал интые потэ, малы ке шуоно, фонограмма тани йылтӥськод ке бордаз, ударноез пуктӥськод ке, это, ӝуатӥськод ке, со вообще мукет кылӥське. Но огназ та кӧня ке бен, ну, лябытгес кылӥське, зэм шуоно ке. А ударноесын да, со ваньзэсты вормоз. Куараосын на шулдыртӥськом, шуо. Да, вот озьы. Егит кырӟасьёс уг вато, вормыны луонлыкъёссы вань. Конкурс нунал матэктэмъя сюлэмъёссы ӝоггес йыгаськыны ӧдъяло, мылкыдзы но бурдъёс вылын поръя. Тани Надя милям, например, вормиз ини со. Собере озьы малпан, мон аслэсьтыз сюлэмысьтыз всё равно каждый малпа, Женя тоже милям вормемын ини заранее, соос первое место. Ӧвӧл. Тодӥськод ке, мон кызьы кылдоз, озьы кылдоз, пормытӥм ке, пормытом ке ум. Ми ведь та вылын ум дугдэ, ми дальше мыном. Мукетъёсаз конкурсъёсын участвовать каром. Озьы но везде мерскын вырком, кытчы ке кулэ, ӧвӧл-а, котькытын участвовать каром. «Элькуновидениын» «Тулкым» ансамбль сцена вылэ сизьыметӥ потоз. Шудо луоз меда та пус кырӟасьёс понна, сое тодомы ини матысь дыре. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз, учке милемыз ӵуказе ӵукна, ӟеч луэ.